Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv coj peb los mus yuav twm na, coj lug saib kuv peb mus yuav twm. Tus phaj no yog 33 caum nkaus no, tus phaj no kuv kheev 32 caum xwb tsis muag. Yuav muag kom cov nam tub ntsaa, peb tug nam tub ntsaa yuav 25 caum no, yuav tsis tau na ib tsoom me phooj ywg. Tus phaj no 32 caum ces kuv lam yuav no, 33 caum no. Ho tus no ces tsis muag no na ib tsoom phooj ywg, ces coj peb lug saib xwb, tus no tsis muag. Tus phaj no kuj zoo nkauj, thaum puab tsis muag na ib tsoom me phooj ywg na, tseem muag los yeej tsis tau nqe na, es tsis muag no na tus no na. Ces coj peb lug saib tus muag hab tus tsis muag los qha txhij qha txhua rau peb os ib tsoom me phooj ywg na. Tus nyiam saib los pab caum kuv, tsis nyiam saib los thov hla mus peb zaj video mog. Tus no ces nws tsis muag no na, es coj peb lug saib kuj zoo nkauj hab, tab tsis tau yog luam ib li na ib tsoom me phooj ywg na. Es hnub no coj peb lug saib twm. Ho pab maum no ces yuav tau lawm, tus no 15 caum no yuav lawm na. Tus maum kub loos loos kuj no yuav lawm. Ho pab nam tub no 40 caum no, peb tug xwb 40 caum yuav tsis tau. Yuav tau tus maum kub loos kuj no 15 caum no, lam yuav tau no. Ho pab ho ces ib tug maum lug ces ob tug nyuas, ho ntawm no ces yuav tau ob tug no cab, ib tug 13 caum, ob tug 26 caum na. Lam muab cab lug tsuas rau qhov teb chaws no, puab teem cab cab lug tsuas qhov no, nim no lawv cuag puab ntawm no xwb na ib tsoom me phooj ywg na. Tej nyuag twm no tsis muaj nqe li los ib tsoom me phooj ywg. Ces lam puab cab lug tsuas rau ntawm no ib tsoom me phooj ywg. Es txawm kuv coj peb lug saib hab tsis tshua tshua los thov cov phooj ywg zam lub txim pub na. Ces coj peb lug saib, saib li no xwb es nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, sib ntsib dlua lwm zaj.